Sjun Hageo. Hageo, capítulo 1. Tak'uyel swenta spasel templo. Ta xchebal ja'wil yochel ta muk' ajwalil a te Darío, ta sbabial k'aal sjajchel swenta swakebal u a, tal sk'op Kajwaltik ta swenta te j'alwanej Hageo ta stojol te jwentainwanej ta Judá, ja' te Zorobabel snich'an Salatiel, sok ta stojol te muk'ul sacerdote te swentainej te sacerdoteetik, ja' te Josué te snich'an Josadac. Te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un jich la yal ta swenta te j'alwaneje: Te winiketik ya yalik te ma to yorailuk te ya yich' xan cha'pasel te templo ku'une. ¿Ja'ex nax bal k'otix yorail te ya xju' ya xnainex ta buen t'ujbil naetike, manchuk me ja' jinem to stukel te templo ku'une? Jo'on Ajwalilon te spisil ya xju' ku'un ya kalbeyex: Nopaik ta lek te bi yilel te awa'telike. Te ja'exe bayal ya sts'umbajex, pero ma'yuk bayal ya aset'beyik sit. Ya xwe'ex, pero ma ba ya xnoj ach'ujtik. Ya x-uch'ex, pero ma ba ya xkejchaj te atakinti'ilike. Ay ak'u' apak'ik ya alapik, pero ma ba ya xk'ixnajex yu'un. Te mach'a ya ya'iy ganar, ya yak' ochel ta lomen koxtal k'oem te stojole. Jo'on Ajwalilon te spisil ya xju' ku'un ya kalbeyex te yakuk anop awa'iyik te bi yilel te awa'telike. Moanik bael ta wits, ich'aik tel te'etik tey a, cha'pasaik xan te temploe. Bin nax me ko'tan ya x-ainon tey a, sok ya me kak' ta ilel xojobil kutsilal tey a. Te ja'exe bayal bila ya ak'an ya ataik, pero ma'yuk bayal ya ataik. Te bila ya ak'ej ta anaike, jo'on la jch'ojbeyex k'axel. Jichuk ik' te ya x-eanot bael yu'un te sulile. ¿Pero bi yu'un? Melel ja' yu'un te jinem te jnae. Yan te ja'exe ja' nax bayal sk'oplal ta awo'tanik ta spasel te anaike. Jo'on Ajwalilon te jich ya kale. Ja' yu'un ma xtal ja'al ta atojolik, sok ni ja'uk ay bila ya yak'beyex sitinuk awu'unik te lum k'inale. Jo'on te ma ba la kak' tel ja'al ta lum k'inal, sok ta witstikil, sok ta sba te trigo, te ts'usubiletik, te olivoetik, sok ta sba te bitik ya yich' tulbeyel sit te ts'unul ta lum k'inale. Ma ba la kak' tel ja'al ta atojolik ja'ex ants-winikex, sok ta stojol te chambalametik awu'unike, sok ta sba awawal ats'unubik, xi' te Kajwaltike. Te Zorobabel, te Josué sok te jayeb xan ants-winiketik, tal xiwel ta yo'tanik yu'un te k'alal la ya'iyik te bila albotik yu'un Kajwaltik ta swenta te j'alwanej Hageo. Ja'ik k'oponotik yu'un te Hageo te jk'asesej k'op yu'un Kajwaltik, jich albotik yu'un: Jich ya yalbeyex awa'iy te Kajwaltike: Jo'on Ajwalilon te jich ya kal ta jamal: Jo'on joynejex, xi' me te Diose, xi' te Hageoe. Te Kajwaltik jich la yak'be xan jajchel yip yo'tanik te Zorobabel, ja' te jwentainwanej yu'un Judá, sok te Josué, te ja' muk'ul sacerdote te swentainej te sacerdoteetike, sok te jayeb xan te ants-winiketike. 24 k'aal sjajchel swakebal u swenta xchebal ja'wil yich'bel ya'tel ta muk' ajwalil a te Darío, jajch spasik xan te templo yu'un te Dios ku'untike, ja' te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Hageo, capítulo 2. Yutsilal yach'il templo. Ta 21 k'aal swenta sjukebal u a, te Kajwaltik la xcha'k'opon xan te j'alwanej Hageo. La spas ta mandal te ya xba yalbey Zorobabel, te Josué, sok te jayeb xan ants-winiketike: Te jayebex te la awilik te yan templo te bi yilel st'ujbilale, ala ka'iytik bi yilel ya awilik te templo ku'untik ta ora into. ¿Ma bal jichuk ya awilik te ma'yuk banti spajojbey yutsilal xujt'uk te yane? Pero ak'a puersa Zorobabel, ak'a puersa Josué te muk'ul sacerdoteat te awentainej te sacerdoteetike, ak'aik puersa ta apisilik ants-winiketik te li' ayex ta lum k'inale. A'tejanik me, jo'on me joynejex, jo'on Ajwalilon te spisil ya xju' ku'un ya kal ta jamal. Jich te bit'il la kalbeyex te k'alal lok'ex tel ta Egipto, te ja' ya sjoinex te Espíritu ku'une. Ma me xiwex jiche. Ma ba jalix bael ya me kak' nijk'uk ch'ulchan sok balumilal, te mar sok te lum k'inale. Ya me kak' nijk'uk ta spisilik te nacionetike. Ya me yich'ik tel sk'ulejalik. Te templo ku'un ay me bayal yutsil ya xk'ot, xi' te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Sok jich ya yal ta jamal te Kajwaltike: Jo'on ku'un te oro sok jo'on ku'un te plata. Ja' schebal templo in to, k'axem me jich st'ujbilal te bit'il yan sbabial templo. Ya me kak' lamajuk k'inal li' in to. Jo'on te Ajwalilon te spisil ya xju' ku'une ya kal ta jamal, xi' te Kajwaltike. Dios la sk'opon ta tulan te lum ma junuk yo'tan ta stojole. 24 k'aal sjajchel sbalunebal u swenta schebal ja'wil ya'tel ta muk' ajwalil a te Darío, tal sk'op Kajwaltik ta swenta te j-alwanej Hageo. Jich la yal: Jo'on Ajwalilon te spisil ya xju' ku'un, ya kalbat te ya me ajojk'obey te sacerdoteetik bit'il k'oem ya ya'iyik ta swenta te mandaliletik te k'ope. Teme ay mach'a ya spots bael ch'ultesbil ti'bal ta sk'u'e, sok teme ya sta waj te sti'il sk'u'e, o te bila paybile, vino, aceite, o biluk yan we'eliletik, ¿ch'ultesbil bal ya xjil yu'un te we'elile? xi' te Kajwaltik la ya'iy te Hageo. Ma wan, xi' yu'un te sacerdoteetike. Jich la yal xan sk'op Kajwaltik ta stojol Hageo: Teme ay mach'a boloben sk'oplal ta skaj spikel te mach'a lajeme, teme ya xba spik te we'eliletike, ¿ma bal bolobenuk sk'oplal ya xjil yu'un jiche? xin. Boloben ya xjil yu'un, xiik te sacerdoteetike. Te Hageo jich la yal: Te Kajwaltik jich ya yal ta jamal: Ja'nix jich k'oemik te ants winiketik in to, spisil te bila ya spasike sok te bitik ya yak'bonik majtanine spisil boloben sk'oplal. Yo'tik sok ta patil bael ya me sk'an ya ana'ik ta lek in to. Te k'alal ma to ba jajch'em ta pasel a te templo, ¿bila k'ot ta awentaik la awilik? Melel te k'alal ay mach'a ba ta banti busul sok ste'el te trigo, ay ta yo'tan te ya xlok' 20 ta p'is tey a, pero ja'nax 10 p'is la sta. Sok teme ay mach'a ba ta estanque ta banti ya spasot vino, yu'un ya slok'es 50 k'ib ta sk'op tey a, ja'nax ya sta 20 k'ib. Jo'on la jlajinbeyex ta swenta chamel sok ta swenta bat, ta spisil te sit te bitik ay awokolik ta spasele. Pero ni lajuk asujt'es awo'tanik ta jtojol. Jo'on Ajwalilon te jich ya kale: Yo'tik, swaxakebal u sok 24 k'aal la yich'ix ak'beyel jajch'el yiptajib te templo ku'une. Yo'tik a'iya me awa'iyik ja'ex. Yo'tik nix ma me ba ya spasix falta ta yawil te sit awawal ats'unubike. Ma to ba yak'oj sit te ts'usubil, te higuera, te granado, ni ja'uk te olivoe, pero yo'tik ya kak'bey bael bendición ta spisil, xi' te Kajwaltike, xi'. Bila xchap Kajwaltik ta stojol Zorobabel. Ja'nix ta yorail sok sk'aalelal a, te Kajwaltik cha'k'opoj xan ta stojol Hageo. La spas ta mandal te ya yalbey ya'iy te Zorobabel, ja' te jwentainwanej yu'un Judá. Jo'on ya kak' nijk'uk te ch'ulchan sok te balumilale. Ya me jlajinbey yipik te ajwaliletik ta balumilal. Ya me jch'oj koel ta smuk'ul naktijibik. Ya me kak' balch'ujuk te carretaetik yu'un guerra sok te mach'atik ochemik a. Sok ya me xlajik te caballoetik sok te mach'atik kajajtik a. Jujujtul me ya smil sbaik. Ya me slow sba sok ta puñal te yermanoe. Zorobabel, a'bat ku'un. Te bi ora ya xk'ot ta pasel, ya me jkanantayat. Jich me ya jkanantayat te bit'il jch'okow sello, melel jo'on jtsaojat. Jo'on Ajwalilon te spisil ya xju' ku'une ya kal ta jamal, xi' me te Kajwaltik ta stojol Zorobabel.